Ntambo esapi. Eji o mazo, o dizu dia Putu diakala dina o diatokala duke o mazo o valukwiru. Politicamente, a língua nacional não tem muita relevância. Nutweza okukilaya, mu kinemeno kietu o dizu dio valukilo mba dizu dio be, kudiale no kinemeno kia Putu. Porque estão ao lado do português como língua de substrato. Mukonda oyakala ku kashi ketu o Putu yeni yotwa nemesa mba yeni yotwa bandesa. Ou seja, o português é a língua de superstrato. Omba nutwa kimono o Putu yi yeni yotwa lungululo, kimbundu kiki yotwa tula hoshi, o Putu yi yotwa bandesa. Porque está encimado na Constituição da República de Angola como língua oficial e na Lei de Base do Sistema Educativo de Angola como língua de ensino. Nkonda kibandesa kwala jemi yoto wala kupolo o kalakala. Nkwa kosikoso ukalakala azwela no Putu ka nuzwela kimbundu. Língua oficial. O dizu dio be. Alude o artigo 19 no ponto 1 da classe. Bizo kukimona kukishila kwa makwinya fa kashashi kakamoshi. A língua oficial de Angola é o português. O dizu dio zwela dingeni yosolo Ngola mumu, o Putu. Em vista disso, mukumona keiki, o português está consagrado como língua da administração pública de Angola. O Putu yakala yonemese, nkonda dieni o dizu dia yadi diozwela mu Ngola mu. Nas relações internacionais. Mukumona kenyokyo. Na justiça. Munzo yetu ina uyekidika. Na imprensa. Munzo yetu ina uyaswekelo ba itango kidika. Na educação e saúde. No monzi yetu muna u mwalongisilo mba munzo yetu yosakale niosolo utusanga ya ajemi yetu utwenyu sanga. Enyuzwela Putu ka nuzwela kimbundu. Língua de escolarização. Dizu dia kulongishila. É por meio dela que se ministra o ensino das diversas disciplinas. Mukonda dia Putu, mwenu mutwiza kusanga omazwe niosolo atulongishila mwinzo yetu yolongishila. Omba, ade metu atulongisakala kupolo, azwela ngo Putu katulongisetu no dizu diembundu. Ou seja, okenyokyo, o ensino é feito por meio da língua portuguesa. Oma ulongishilwa itwasakela mu dizu dia Putu. Como afirma a Lei de Base do Sistema Educativo, Lei número 32/20, no artigo 16 ponto 1. Wila kwiza kivulakiza, okutwiza kivulaya mwishila ketu ka 30, kashashi ka 20, mwenyo mutwe nukukisaka. Por outro, kumbandu ya nkwawo. Não somos produtores. Eshikotokale tunawila kwetu yo, isho kuhanga. Se tivéssemos invenções ou criações. Eshipina notwa keshini na wila kwetu yo ala nombanzu, isho kuyidi komba, isho kuhamba kimbamba. Que despertasse o interesse do estrangeiro. Kishili kwiza musasumisa umbanzu yuna watu yana atunda kwishi yengi niza Ngola yetu mumu. E que seja codificado em kimbundu. Nutwishili tena okukiyidila mwimbundu. Eni kosi kishili kwiza okukisanga, ishi tutwele shinada, mbe kimbundu kiki dizu dia mbote sina tudi bubata. Naturalmente, despertaria o interesse de qualquer povo para o aprender. Tishili kwiza kusasimisa, oyana utweza kutambula Ngola yetu mo ojishine, jomba, ojilanga, ishi lukwila na mbe, tudi longa no kimbundu kike, niosolo twasange, ozwelo kimbundu, esu natula kehi, kimbundu tukijiya. Em vista disso, mukumona keyiki. A visibilidade seria maior das línguas nacionais. O kimbundu kyetu tujili kwikibandesa, konde nyoso lujili kwikiwahela. Do ponto de vista estratégico-geográfico, mukumona kumbandu ya tunda mba ya lushi. O kimbundu é a segunda língua mais falada dentre as nacionais. O kimbundu pia ishi dienyo dizu dia yadi, diza mukuzwela. A seguir o umbundu. Mukukaela kwa umbundu. Isto é, okikele. Corresponde atualmente um quarto da população que compõe o mosaico étnico de Angola. Eshipikisa kutangosela opimbi yetu ya Ngola, yitwisha no Luanda. Falado no noroeste de Angola. Ukizwela kumbandu ya tundo mba kumbandu ya lushi ya Ngola. Oficialmente nas províncias de Malanje. Mukimona kumbongi yetu ya Malanje. Kwanza Norte. Mu Kwanza Norte. Bengo. Kwa Mbengo. Luanda. Luanda. E Kwanza Sul. No nuku Kwanza kwa sulu koko. A par disso, mukumona kenki, como os limites geográficos não condizem com as línguas nacionais, wila kiatioka nami kukoso mwa suko ishi. Também é falado em alguns municípios da província do Uíge. Oki otwasala pi haisho kimbundu kiki, o majina ototonyo ya, o kimbundu kiki akizwela nao kuishi yao. Seu falante ou qualquer integrante que comunga os hábitos deste grupo, wiza kuzwela omba wiza kutonya ombunga no mavula, é chamado de umbundu. Tuwisha na umbundu. As variações do kimbundu compreendem os seguintes. Okwiza mukufufulula wa umbundu, wiza mukutetuluka. Ambundu. Ambundu. Luanda. Muluanda. Luango. Mulwangu. Ntembu. Kitembu. Kuna. Mukuna. Ntembu. Mutembu. Bangala. Mumbangala. Kari. Kari. Milungu. Mulungu. Bambeiro. Mbambelu. Kibaka. Kimbaka. Senda. Senda. Njinga. Njinga. Bondo. Mbondo. Songo. Songu. Kisama e Libolo, variacional. No majina nkwao twatonyo yo. É uma língua com uma grande relevância. Dizu dina dia bingi, diutunemesa nkonda o dizu die mbundu didi. Adizwela, o majina otatonyo yako, kozwela kuno kimbundu. Então, esu twaka Malanji, tujili bingo dizu didi hina tudinemesa. Por ser a língua tradicional da capital. Mukukala o dizu dietu dina ujashi yetu ya Ngola. Hoje, o lelu, provavelmente com mais de 5 milhões de habitantes, twiza kukimona kukitanu kia hama ya tuzunda. Esta língua